Mantener tus datos actualizados es cuidar de tu salud. En la EPSI Anas Wayuu queremos estar cerca de ti y de tu familia. Por eso te invitamos a actualizar tu información, número de teléfono, dirección, correo electrónico y datos de contacto. Así podremos informarte sobre tus citas, jornadas de salud y programas especiales pensados para ti. Acércate a tu punto de atención más cercano o comunícate a través de nuestros canales oficiales. Actualiza tus datos y mantén conectado con la EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Müleka waneepiale jaa'inmajüin tü jüchikimaajatkat eere jipia otta tü jükachueetsekat, aa'inmajiraashii jiakana otta jümaa jüpüshi. Jürütkaapa süpüla jüküjainjatüin jüchiki, jükachueetse, je juutuleein jeketüinjatüin shia eere tü kachueerü correo münakat jüma'ana, otta müsia jüpüshua'ale jünülia jipiapa'a, jükolojoole, jüküjamaatüin jüchiki süpüla pansaain tü jukuaippa. Mayaa aküjüneerü jüchiki jalainjatüin e'rajaanüin jia otta müsia maalüinjatüin jukuaippa jüpüshua tü kasa che'ojaakat jümüin, jüküjale jia pansaale. Jürütkaapa sulu'umüin tü jipiakat Anas Wayuu pejekat jünain wane'ewai jukua otta jaashajaapa sulu'upünaa tü kachueerü a'itaanakat jüpüleerua wane'ewai jukua. Müinka jüküjale maalü jüchiki tü kasa eekat jüma'ana, aa'inmajiraashii jiakana. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü jukuaippa süpüla anaa otta anajüna aa'uchii waya sütüma tü anajütkat sütüma anaa.